Таңһчин цуг эдл-ахусар 2022-гч җил 245 гектар һазрт намрин буудян, тосн урһмлын, дәкәд болхла 40 миңһн гектар хаврин урһмл тәргдв гиҗ региона селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев Әрәсән селәнә эдл-ахун министрин дарук Андрей Разина һардврт давсн оперативн селвлцәнд зәңглв. Үвләс сәәнәр һарч, хаврин сән хур-чиг болн цаглань давулсн хаврин көдлмш болн хәләвр таңһчин селәнә эдл-ахуст давсн җилин дүңгә буудян урһц авх арһ өгчәнә. Ода болхла селәнә көдләчнр керглҗәх пестицидәр теткгдв. Тәрә хуралһнд 800 комбайнермуд көдлхмн. Энүнлә дегц түүмрәс саглһна бачм сурврмуд, Хальмг Таңһчин Толһачин онц бүртклһнд бәәх хаврин тәрәнә зура күцәх төрмүд бас босхгдв. Хальмгин арһлачнр Москван ВДНХ-д давсн «Зуульч» нерәдлтә туризмин форумд мана таңһчас орлцв. Региона «Мини бизнес» цутхлң келн-улсин «Баһ болн дунд арһлачнр» төсв күцәҗ, туриндустрин бәәрн компаньст эн керг-үүлдврт орлцх дөң күргв. Мана делегац салу экспозиц үзүлв. Энүнд гиичнр региона турмаршрутла таньлдв. Дәкәд болхла форумин орлцачнр отрасльд көдлҗәх улсла харһҗ, хәрлцә тогтаҗ, Әрәсәд хальмг брендиг таньлдулҗана. Хальмгт социальн харслтын 95 көдләчнр профессиональн байрла государственн ачлврмуд авцхав. Правительствин герт социальн көдләчнрин өдрт нерәдгдсн байрин керг-үүлдвр давв. Организацин элчнриг Әрәсән көдлмшин болн социальн харслтын, таңһчин Толһачин, Олна Хуралын, региона правительствин күндллһнә болн ханлтын һашгудар ачлв. Ачлвр авсн улсин дунд Сарпан социальн тетклһнә комплексн цутхлңгин көдләч Александра Манжиева йовна. Хәләврт бәәх улс Александра Манжиеван цаһан седкл, сәәхн заңгиг тевчҗ үнлнә. Күүкд күн медәтә улсиг хәләсн деерән эднд кергтә тоот дасхна. Үлгүрлхд, компьютер олзлдг дасхҗ, госуслуги яһҗ көдлдгиг цәәлһнә. Яһҗ коммунальн мөңг өгхиг, элгн-саднтаһан болн нәәҗнртәһән соцсеть олзлҗ хәрлцә тогтахиг бас сурһв. Россельхознадзорин көдләчнр таңһчд феромон хавх карантинд бәәх хорхас олхин төлә цааранднь тәвҗәнә. Мониторинг селәнә эдлврт бәәх цуг һазрас давулгдҗана. Эн җил инспектормуд урһмл харсҗ авхин төлә 1600 феромон хавхс тәвхәр зуралҗана. «Алтн» ансамблин орлцачнр Әрәсән школын хаврт орлцсн тоолврарн хувалцв. Ставрополь балһснд давсн сүл керг-үүлдврт 1000 һар орлцачнр орн-нутгин 65 регионмудас ирв. Мана артистнр эн цага хореограф бииһин янзар хойрдгч орм эзлв. Ансамблин һардач Наталья Нарин-Шаринован темдглсәр, иим ик орм марһанд орлцсн йовдл билгтә үйн наста баһчудт йоста ик дамшлт өгв. Фестиваль олн орлцачнрт эврә билгән, дассн тоотан үзүлх талвң болв. Эн җил бүрдәһәчнрин комитетин тоод «Движение первых» Әрәсән бичкдүдин болн баһчудын җисәнә элчнр орв.